पापा की परी हो चाहे मम्मी का हेलीकॉप्टर, कृपया घर पर ही उड़े, क्योंकि बाहर पुलिस डंडों से खेल रही है। कर कई मोर बुलाई देगा। मोर बोले, ये पंगुड़ी थारी रे, फेरियो। ब्रेकिंग न्यूज, भारत सरकार ने सोना बिल्कुल फ्री कर दिया है। सुबह सोना, दोपहर को सोना, शाम को सोना, आपकी जब मर्जी करे तब सोना, और सोना ही सोना। मूं तो वण डॉक्टर पे भी केस लगाऊं अबे, जो मूं फोरो थो ने केतो, अरे काई नी वेगा, कीड़ी काटे जूं वेगा, यूं की ने अतरो बड़ो इंजेक्शन घुसेड़ देतो। मतलब की भरी इस दुनिया में ना जाने कौन सच्चा है। हमने भी देखे सब